De toute façon, nó vajin féré l'expertise ôtó a Silvio. É pó nó vajin fitchye ën vindre. Silvio va controla ôtó, va fitchye oun âtre, é nó vajin vindre ôtó. É pó, che n'in bejouin pó é tonó é tó chin, é bin, Monsieur Bernard, avouéi choun sarate, choun copain, i fé le boulot. Voilà. Yó, ouéi, Paul l'a fé, di fou tonó, des anciennes, kyé l'a fé é méimó, oun tonó l'a fé avouéi é preuì, é ou'âtre tonó l'a fé avouéi dé levure. Jean m'a de yè: féré vêre a Silvio, ma nó ôtó corse. Kyé kyé l'a de, t'a fé permis dé foareta? É mé yó, pa, ouéi. L'é pa na question dé permis, la question dé quelque chose kyé tó pou, t'as pas besoin de demander à Bernard ou à n'importe qui. N'in cómin pa, 18 mele, l'a pa gran tin. Ouéi, 18, ouéi. Ouéi, é bin. É j-ôtó, can é j-an, i pèjon dé vaoo brâmin vitó. Ma na, sta l'a 12 an, l'a kyé 45 mele. L'é fé de l'auto-école a Chambrier, ou Cojon. Ouéi, l'a byin ri. I fó pa, n'éi aucune idée. Non, ma, le, donc, on peut compter dé chin, pa âtre. Oui. Yó d'éi de kyé falié prindre la décision pó sta ôtó, vêre avoue nó pórin vindre sta ôtó, plutôt kyé dé traîna, ouéi. Pó pa féré cómin oun móman, ouéi, donc chin móman, ouéi, chin dé oun avuelo d'assurance. Pé an, ou cómin? Vinyó dé paé 600 é cakyé, a mitchya dé ou'an. Le moins 300 é cakyé tsóouja avouéi é j-assurance. Chéi pa, chéi pa. Pó mé, l'a pa dé problème, yó. Chéi ita ba a Aréna dedzou, pénible, d'aïó ën face dé mé ouna kyé la Marion Saliejan, pó can aroué ba, kyé vó di, aroué ba a Dzeneva, kyé di: ah ben, j'ai rien pu lire, parce qu'on a fait conversation. Tonnerre de Brest! I chondjyéó: ma tó, créi kyé tó, i d'ó pa ënvita a aa a tabla ou kyé gente, ou l'a pri pobre can l'é aroua foura dou bus, chin aa d'outre ënsinbló, n'in cortadjya oun póou pitchya, feton, é kyé l'a de: eh ben, j'ai pas pu faire ma lecture puisque j'ai causé avec toi. I chondjyéó: ma tó, can chorte dé Aréna, té fótó can, drën dé zo, di rin a sèf, nó ënsinbló d'outre. Paskyé cómin l'a cortadjya avouéi mé, l'a pa pochou lere. Ensuite, l'a fé choun pique-nique déean mé. L'a byou, l'a mëndjya, ouéi, planta déean mé. Donc, d'éi déssida kyé dejió na, kyé ouéi, paskyé d'ó pa invede. É pó can t'aroué drën Aréna, l'a tamin dé moundó, l'a tamin dé chini, chaïé pa avoue é plache, é chaïó kyé mau, d'ó pa pó chouéjye a plache ba pya, ou d'ó démanda, chaïó kyé n'ó quatre muitas ën plin mitin. Chéi pa, l'é, yó d'aïó plin dé Aréna, l'é pa du tout, é: écoute, on se verra peut-être à la sortie. Can l'é jou fourni ó spectacle, chéi rintraé dou premyé trin. Byin, ba dé zo, chéi rintraé dou trin kyé vinyé chou Chyoun. D'éi pa méi you, é bin d'éi pa méi you. Iré byin ché spectacle, cómin? Ma tó châ, Notre-Dame de Paris, l'é extraordinaire, ma l'é ita modernisa. Ma quand même, ou'Aréna, l'é quand même 9500 plache. Oui. L'é horrible, t'éi déjà aa, non, ouéi. Oui, oui. D'éi you, tó horrible. Alors, i spectacle, l'é pó mé extraordinaire. Paskyé iró ina ën chon, é pó d'ó byin pri ou mitin, vió a scène. Complète. Complètamin, ouéi. É pó troi qui scène avouéi ó Bossu, avouéi Quasimodo, avouéi chi kyé divinvon a Gitane, avouéi Esmeralda, la, i l'an pitchya fé a Ronja. Iré extraordinaire. É pó l'an fé oun chapitre chou ou'ëncoura. Ché kyé le prêtre dit: je suis prêtre, ma pó l'a róta a soutane, la. É pó ouéi l'a fótou, can l'é catchyé drën a cabine avoue i fajion pindre é. Pindre, di. Oui, oui. L'a tapa a pórta, l'a ferma, l'an ferma, é di lon, l'a de, ouéi, l'é prou, pa di lon. I dejié: je suis prêtre et je t'aime, Esmeralda. Enfin, l'an fé oun cercle avouéi ché ëncoura. I chondjyéó intre mé, i chondjyéó: l'an quand même byin ataca ba ou dzin, ouéi, chou. Enfin, bon. Iré dan é scène, fou, l'é tòte. É pó l'aïé rin kyé chin, paskyé apréi n'in jou gran problème pó ché déplachye. Ma di avoue? Ma di Martenyë, n'aïon pa dé trin. Pó parti, n'aïon pa dé trin chou Martenyë. Ouéi, iré copa. N'in fourni nó ënferma drën é bus, pó l'aïé tui é Dzenevoué kyé tornaon dou ski. Ouéi, ouéi, é bus chon plin dé trin, dé vaouijé, dé ski, dé tòte chin kyé tó ou. L'é pa ita oun détail. É pó can n'in tórna déri, di méimó achi, di Martenyë. É yó vió, d'ó étre a Chyoun a 8h17 pó prindre ó car dé Chavyeje. Vió avanchye oura, é d'ó pa méi ranyé. Pa mé io a Zenobi que venia moula. Dou trin, on me fé dou trin ba Genève. Pas une expression. Masque de cire. Bon. Djyo rin, n'é come on y é, on discute pas. Pe chin, io que can rintré a Chioun, lé rendez-vous avoui un copain, un Américain que tornaé a Maui. Pe fére oun mindjyé d'oun restaurant, pe m'a di, l'a di : de toute façon, je peux pas te ramener à la maison, vu que je suis descendu de Savièse à Sion à vélo. I di : mais moi, je suis organisé. T'as pas à t'inquiéter de moi, je suis organisé. J'avais un bagage, il traîne les photos, quand. Di, j'avais un taxi qui part de Savièse, 40 francs. É lé dé pa, io ché pa que l'a fé can l'é rintra. L'é rintra dou trin probablement avouatre, pe lé poussouli, au moins. Ouais, ben, tu vois. Tu feras bien. Ma can ouna persona que l'a pacha 60 an, parce que t'a voui di, ché, ma t'a voui di, ma té, que dé io a fotre ? Chi pa t'ofincha. Oh, quand même. Apré, di, ma porché, che vou é pa cortedjyé, l'a rin c'a chorti. Eh ben, l'a chorti chon pique-nique, eh ben. Pe apré chorti chon ouivro. Eh ben, eh ben, justement. Io deri, parce que... Non, mais l'é oun pou, can lé moundo chon pa logique, i fo can mémo dire, l'é pa tan logique, chin que vo me dire. Lé chin que m'a di can chin chorti, ouais. Apré, d'oun plus ici, oui, attends, d'in pri l'escalier roulant, ouais, au machin. Oui, oui. É pe, les escalators. La foule au téléphone, au GPS, l'Arena, 10 minutes. I di : quoi ? I di : c'est 2 minutes. L'a di : enfin, le GPS, je sais que c'est 10. I di : eh, là-bas, c'est marqué Arena, où les lettres sont de travers. Châtelet. I pa di, hein. I di : là, je dis, dans 2 minutes, on est à l'Arena, c'est marqué. Non, non. Oh, t'as vu ça ? I di : moi, je sais pas employer le GPS. Lé GPS chon joué a mé. Can l'é marca, can d'é rejerva a plache, que l'é marca : vous êtes à 2 minutes de l'arrivée du train de l'aéroport, donc au terminal. Tou moundo te di, oui, tou rade a drite, a gótse, tou vi oun gro batimin, Arena. I alaé de plan, ouatre de drite, é pe di j-atre chon de plan, di j-atre deri, c'est... Ouais, ouais. Ah ben ouais, can t'a oun ascenseur ici, oui, tou rade a drite, tou rade a gótse, la rota bien goudrona, eh ouais, que l'a que de moundo que boudze, é pe l'é marca. Come on di là, outre béte, batimin, ouais. Ouais, ouais. Oui, oui. Ma chin que l'ire oun pou pénible, lé partie n'a plus ici, oui, que fan pa di dzenou, enfin, 20 an. Ou jamé que lé, eh ben, ché ou cabinet. Tom éclat, é bosse é boîte qui flamme. Oh. L'a di : mais madame, il y a de quoi se laver les mains là. I di : ils sont où les linges ? Elle dit : mais il n'y a pas de linge, il n'y a rien. T'as une machine qui chauffe là. Ma oui. Ma io can ch'aroe, eh oui, de oui me di cakye tsouja. Là, il y a des stands, chin que l'a oun stand à la con. Oui. De frite. Oun atre que vin d'atre tsouje. Oui, l'é marca : prenez vos tickets pour aller acheter. Tou va atseta ou atre, i vin pa vos tickets, i va. De gro griouè, gro dinche, ta botèle que tou pou pa fére pimpla pe ala dedin, fo vêrcha, oui. Dedin griouè. Pe pacha a porta, lé, pe que che boscule, pe can t'aroe dedin, t'a vêrcha a mitcha. É pe apré, can t'é dedin, tou pou atseta tote dedin, ma de cotsoneri. Ah. Atseta ché peti nuggets dinche. Ah. Donc, me fé la coneri. Que t'i curiou, ouais. Ché pa, é n'importe. Là, non, c'est bon, non. Ché, chi, on va là, n'é pa lé, n'é pa ouna émotion, ni chaud, voilà, bien. Ma chi ita étona, pe que ch'aroa chou. L'é chortite avoui, ché pa, oui. Pe l'aé rendez-vous avoui, chou, avoui, enfin, chou. Bon. Djyo rin. L'aé oun rendez-vous dans un restaurant extraordinaire, ché pa. Parce que Christophe, leur fils, le fils de Gérard, avait dit que ce restaurant à Sion était extraordinaire. Io rin di, chou oun dzo. Ma loui, je pousse, là. Maria, chorti dou mémo trin. Loui, pe dére bonne année. Oui, oui. Bon, bon. Il y a là bien des gens, tou te di, il y a des gens, tou a de mé, ma de dzin que fan lor afére, é chan pa vivre, chan pa mé vivre. Ma d'é cortedjya avoui li de d'atre spectacle, avoui li, té, i va pertô. Ma l'a pa pri o abonemin dou Baladin, tró tchyè. L'a pri a Bobo, atre ché pa que fa. Ma va n'importe a, é vêre n'importe que. Can m'a parla d'oun spectacle ba Conti. I di : mais il y a pas de salle. L'a di : oh, il y a des chaises et tout. I di : c'est comme à Grône. Ouais, bon, le spectacle. L'an fé le fameux spectacle de Courgette. Ah, d'é ri de mémo ba Conti. Oui, il y a des perles. É pe fére apré de navan, fran bien. Ma io, ché, pindin 2 oure de tin, chou oun escabé. Non, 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 l'é pa, tout dépend, l'é pa tan facile. Avoui Bernadette, que va ou spectacle, voilà, ché comin. L'é bitroa. Ari can n'aroin ba, a 8h15, ma n'in justo tin, can t'a di dou mo, li oun bon de blan, io prin oun Pellegrino, pe nou bien ou coin, ouais, pe nou rintrin. Pe can nou chortin, nou dejin : est-ce qu'on boit un verre ou pas ? I di : oui, un. Pas deux, un. É pe apré nou partin pe fourni. Ouais. Té, ma io, ah, bi, comment, oui, oui, mon frère. Ah, mais bien, je sais pas qui. Ah oui, donc, chou. É pe che rindre conto que l'é, can m'a parla de voir le spectacle, vajo.